Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Конникова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Пуэдэн но гриппен черламъёслэн лыдзы нуналысь нуналэ йылэ. Туннэ Удмуртиын куинь школаос, сизьым нылпи садъёс пытсамын. Якшур-Бӧдья ёросын одӥг классын карантин ялэмын, Кекоран школаын. Школаосы нырысетӥ классэ мынӥсьёсты пусъён кутскиз. Алнаш ёросысь Шайтан-Гурт школае туэ тросгес пиналъёс лыктозы. Соин ик эшшо одӥг дышетӥсь кутоно луоз. Пластилинлэсь мультфильм кылдытон борды басьтӥськизы Пичи Пургаын. Нылпи творчествоя юртэ ветлӥсь нылъёс но пиос анимаци фильмъёссэс удмурт калык выжыкылъёсты уже кутыса быдэстыны малпало. Туннэ элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв «Т плюс» огазеяськонлэн кивалтӥсеныз Борис Ванзихерен пумиськылӥз. Та огазеяськонэ пыре УКС предприятие. Чапак удмурт коммунальной сознэтъёсты янгыш каро Ижкарысь улон коркаос шуныттэк кылем понна. Кенешон кема кыстӥськиз, но кивалтӥсьёс вань ужпумъёсты эскерыса ӧз вуттэ на. Окончательного решения мы не приняли. Нам ещё нужно будет день, а может быть даже два. Почему? Потому что вопросов много. Надо понять, какие средства будут направлены на будущий отопительный сезон. Кызьы ивортэмын вал кенешонын, Ижкарысь ог 50 процент палаез шуныт но пӧсь вуэз сётон гумыос вужмемын. Ялан кышъяса возёнэн гинэ югдурез воштыны уз луы, выльдон сярысь малпаськоно. Нош туннэ кылдэм югдурез сэртон-пертчон ужъёс азьланьтӥськозы. 22-тӥ толшоре ялэм шуэрес югдур дугдытэмын ӧвӧл на. Кенешонлы йылпумъянъёс тодмо луозы ини вуоно пуксёнэ. Вуоно арняе Беларусь элькунын Удмуртиысь предприятиослэн бизнес-миссизы ортчоз. Асьме ваньбур поттӥсьёс бускель кунысь ужбергатӥсьёсын валче ужан луонлыкъёсъя кенешонъёс ортчытозы. Удмуртиысь экономикая министерствоен ивортэмзыя, пумиськонъёс луозы министерствоосын но ведомствоосын, Белоруссиысь вузъёсъя биржаын, вузкаронъя но промышленностья палатаын, предприятиосын но куд-ог мукет интыосын. Мием тулыс пала элькунысьтымы делегация Белоруссие вуылӥз ни. Соин элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв кивалтӥз. Улосчиосмы трос кенешонъёс ортчытӥзы. Отын пӧртэм удысъёсын, ваньбур поттон бордысен кутскыса, лулчеберет удысозь ӵош ужан сярысь кенешизы. Элькунысьтымы делегациез Белоруссилэн азьмуртэз Александр Лукашенко но пумитаз. Нош инвожое шаерамы Брест улосысь делегация ужаз. Шаерамы кенешонъёс дыръя но ваче ужан но эшъяськон сярысь вераськемын вал. Удмуртиысь депутатъёс анай капиталэз кутон ӧръёсты паськытатон понна дурбасьто. Кун Кенеше сыӵе ӵектонэн потӥз Юкаменск ёросысь егитъёслэн парламентсы. Солэн ёзчиосыз коньдонэз корка газ пыртон но улон юртэз рос-прос тупатъян понна кутыны луонлык куро. Юкаменскысь егитъёслэсь ӵектонзэс эскеризы Кун Кенешысь тазалыкез утёнъя, демографи но семья политикая ялан ужась ӧрилэн кенешоназ. Ӵектосэз дасясьёслэн верамзыя, туннэ ёросъёсын 70 процент палаез адямиос нимаз коркаосын уло. Уждунлэн шоро-куспо быдӟалаез 17-18 сюрс манет. Соин ик тросэз гуртъёсы вуттэм чагыр эстӥськонэз но коркаосазы пыртыны уг быгато. Тужгес но шугъясько егит семьяос. Элькун парламентысь депутатъёс та ӵектонъёсты умоен лыдъязы. Со Кун Кенешлэн матысь сессияз эскеремын луоз. Отын Россия кивалтэтлэн тӧроезлы Дмитрий Медведевлы анай капитал сярысь федерал катэ воштонъёс пыртыны курыса вазиськон кутыны чакламын. Пуэдэн но гриппен черламъёслэн лыдзы нуналысь нуналэ йылэ. Туннэ Удмуртиын куинь школаос, сизьым нылпи садъёс пытсамын. Со сяна, дышетсконниосысь 66 классъёсын но нылпи садъёсын 69 группаосын карантин ялэмын. 110 адямилэн H1N1 вирус шараямын. Роспотребнадзорлэн элькун управлениез ивортэмъя, эмчиос доры юрттэт курыса арнялы быдэ 10-12 сюрс адями вазиськылэ. Кынмам висёнъёсын черламъёслэн лыдзы туннэ эпидемигожез 35 процентлы ортчемын. Азьвыл сямен ик черламъёс пӧлын тросгес нылпиос. H1N1 вирус шараямын Ижкарын, Сарапулын, Эграын но Кияса ёросын. Югдур сюлэмшугъяськымон луэмен туннэ элькунын нимысьтыз комиссия люкаськылӥз. Отын грипплэсь утиськонъя ватсаса ужрадъёс ортчытон сярысь ужпумез ӝутӥзы. Чакланъёсъя, кынмам висёнъёс но грипп паськыт вӧлмемысь дугдозы ог-кык арня ортчыса. Якшур-Бӧдья ёросын туннэ нуналлы одӥг классын карантин ялэмын, Кекоран школаын. Со сяна, Порва, Вуж Затча гуртъёсын но Якшур-Бӧдьяысь ньыль номеро нылпи садъёсысь быдэн одӥг группаосын. Грипп шараямын ӧвӧл ай, пуэд алля. Светлана Добрякова пыр-почгес. Якшур-Бӧдья черкогуртысь ньыль номеро нылпи садысь подготовительной группаысь воспитатель Надежда Тимирзянова пиналъёслэсь шудонъёссэс утялтэ, тупатъя. Чылкак огназ пуке, группазэ карантинэ пытсазы. Группаысьтымы нылпиосмы висё. 29 пӧлысь 17-ез пуэдэн висё. Кылемъёсыз гуртазы пуко, медаз паласькы, висён медаз соослы паласькы шуыса, кинлэн вань кинэн пукыны гуртазы. Анай-атайёссы уг ужало, песяйёссы соосын пуко, кышкало, висён соосын но паласькоз шуыса. Нылпи учреждениын 30 процентэз пиналъёс лек вирус инфекциосын висьыны кутско ке, отын карантин ялыны кулэ, солы сизьым нунал сёто. Туэ пуэд ӝог вӧлмиз, нырысь ик шӧдӥськиз со покчиос вылын. Кивалтӥсьёс али уж нуо, чакланъёс мед луозы, эскеронъёс, кыӵе пиналъёс висё, малы соос висё, прививка пуктэмын-а соослы. Вот али уж сётэмын ньылетӥ нылпи садысь кивалтӥсьлы, сыӵе со чакланъёс ортчытоз. Али ми эскериськом, валаны турттӥськом, малы сомында пиналъёсмы висё шуыса. Юрттэ прививка грипплэсь. 29 адями пӧлысь, пиналъёсмы пӧлысь, укмысэз гинэ прививка пуктэмын грипплэсь. Нош со укмыс пӧлысез вань пиналъёс, кудӥз висё. Ёросысь нылпиос пӧлын та дырлы грипп диагноз пуктылэмын ӧвӧл на, мукетъёсыз лек вирус инфекциос кузёясько. Соос ӵемысь бронхитэ, пневмоние вутто. Эмчиос верало, вирусъёс ялан туссэс вошто. Соин ик вакцина кылдытӥсьёс но трос ужало. Ӧнерчиос верало, прививка пуктэмъёс но гриппен висьыны быгато, но шӧдскымон капчигес. Пуэд но грипп висёнъёсты алон вылысь валэктон уж анай-атайёс пӧлын та нылпи садын туж умой пуктэмын. Будӥсь вож сугон, юдэм чеснок, витаминъёс но котькуд группаосын вань. Соос вирусъёсты быдтыны юртто, шуо эмчиос. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын школаосы нырысетӥ классэ мынӥсьёсты пусъён кутскиз. Анай-атайёслэсь вазиськонъёссэс куто госуслуги портал пыр яке дышетсконниосын. Школае интернет пыр гожтӥськыны луэ ёросъёсын но. Алнашын ужрад 30-тӥ толшоре кутскоз. Кӧня нылпиос туэ мынозы нырысетӥ классэ, чоталозы вань ужкагазъёсты кутэм бере, куартолэзе. Но Шайтангурт школае тросгес пиналъёс лыктозы шуыса тодмо ини, соин ик эшшо одӥг дышетӥсь кутоно луоз. Алнаш ёросэ вуылӥз Александр Бикузин. Шайтангуртын выль школа-сад усьтӥськиз 2013-тӥ арын 1-тӥ куарусёнэ. Выль чебер туала куронъёслы тупась юрт воштӥз вужзэ, пулэсь лэсьтэм нылпи садэз но школаез. Миым покчи классъёсын тямыс пинал дышетскиз, туэ 11, вуоно аре 16 кузя луозы. Дышетӥсьсы нош одӥг, со ик директор но, нылпи садлэн кивалтӥсез но луыса тырше. Мынам коллективе туж умой, коллективе но юрттӥське. Коллективмы умой. Ну, кайта, милям нылпимы трос ке луиз, усьтозы кык класс, кык дышетӥсь луоз соку. Кык кузя ке луиз, конечно, капчигес, а то мынам, то мыноно совещание, ог-то документъёсын ветлоно, мон нуназеозь татын, нуназе бере Алнашын. Нуназе ужасько. Уин компьютер дорын. Покчи классъёсты йылпумъям бере Шайтангуртысь нылпиос дышетсконзэс бускель Азамат школаын азьланьто. Ветлонэз сокем кыдёкын ӧвӧл ке но, ог 2 иськем, кышкан кӧня ке вань ик. Кӧня ке но курдасько. Малысь? Пуныослэсь. Куртъёс вуизы но, только домашнийёс ай бызьыло, кудӥз куртчылӥсько. Автобус уг нуллы, мар-а, тӥледыз? Нуллоз дыр, тышкымон. Опоздать кӧй карыло. Школа юртын интыяськем нылпи садэ ветлӥсьёс нош чидатэк витё нырысетӥ классэ мынэмзэс. Нылпиос бадӟым эшъёссы сямен парта сьӧры пуксьыны дырто. Пумен лыдӟиськыны, гожъяськыны дышетско. Мурт адямиос азьын кепыр ваемзэс вормыны тыршо. Мамае ужа фермае, папае нянь каре, ю-нянез шунтэ но. Сэре? Сэре соос, сэре нянь каро, магазинэ нуо, сэре адямиос басьтыло нянез. Озьы выль школа пуктэмен куинь ар куспын гуртын югдур воштӥськиз. Нош юрт ӧй ке пуктысалзы, покчи классъем дышетсконниез пытсасалзы. Шайтангуртысь покчиосты нырысетӥ классэ ик Азаматэ нуллысалзы. Александр Бикузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пластилинлэсь мультфильм кылдытон борды басьтӥськизы Пичи Пургаын. Нылпи творчествоя юртэ ветлӥсь нылъёс но пиос анимаци фильмъёсазы вашкалаослэсь пӧйшуран, чорыган, муш возён удысъёссэс возьматыны тыршозы. Ваньзэ сое инкуазь, пӧйшуръёс сярысь удмурт калык выжыкылъёсты уже кутыса быдэстыны малпало. Пичи Пургаысь усточи нылпиос малпало комиксъёс кылдытон бордын но ужаны. Ӵектосъёсты дасясьёслэн валэктэмзыя, сыӵе ужъёс пыр нылпиос удмурт калыклэн вашкала сям-йылолъёсыз сярысь мургес тодыны быгатозы. Но нырысь кивылятон вылысь пӧртэм арбериосты лэсьтӥзы. Мон лэсьтӥ инопланетянинзэ, со кыӵе ке но планетын ветлоз, лобалоз, кин ке но вераськоз. Мультфильм лэсьтон амалэн тодматскизы ни, табере тужгес секытэз: сценарий гожтон но пластилинлэсь геройёсты кылдытон. Луозы, может, гондыр, кион. Мон малпасько лэсьтыны, кытын кион, ну, чечек, эшесько. Мультимедийной уж бадӟым ужрадлэн ог люкетэз гинэ. «Кистокам воршуда» ӵектос Пичи Пурга ёросын гудырикошкон толэзе ужаны ӧдъяз. Проектмылэн темаез «Воршуд Пурга», а именно Пурга воршудлэн Игринский районысь Пичи Пурга ёросэ выжемез. Вот, и со темая пиналъёс лэсьтозы пластилинлэсь мультфильм. Озьы ик лэсьтыны быгатозы соос комиксъёс, соос татын ик ужало инвалидъёсын, татын ик ужало просто пиналъёсын, школьникъёсын, кинлэн мылкыд каре, кин ке но гожтэ сюжет. Ӵектос оштолэзе бадӟым фестивален йылпумъяськоз. Ӧтемын луозы Эгра ёросысь Пурга выжыос. Отын ик возьматозы пиналъёсын кылдытэм мультфильмъёсты. Александр Бикузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Куазь нош ик паймытыны ӧдъя шуак вошъяськеменыз. Арня ӵоже ӟырт кезьыт возиськем бере нош ик шуныт кариськоз. Шуныт омырлэсь вешамзэ ӵуказе ини шӧдыны быгатомы. Нуназе элькунмы 4–9 градус гинэ кезьыт возиськоз. Нош арнянуналэ термометръёслэн гожъёссы 0 градусозь ӝутскозы. Вуоно арнялэн кутсконаз эшшо но вылэгес тубозы, 1 градусозь шуныт кариськоз, тол лымшор палась пельтоз. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӝытазе но ӵукна огдышем дыре. Со сяна иворъёсын сюжетъёсмес шедьтыны быгатӥськоды сайтысьтымы myudm.ru. Ӟеч луэ, умой шутэтске.